Ti ha tungo'. Aga'. Okay. Håfa ini? Kao un hasso? Åhe'. Mansåna. Mansåna. Håfa ini? Kao un hasso? Ti ha tungo'. Ti hu tungo'. Ti ha tungo'. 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 Ubas. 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 Håfa ini? Ti ha tungo'. Ai, Yu'os. Lalanghita. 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 Okay, siempre un tungo'. Håfa ini? Ombre. Un hasso, un tungo'. Håfa ini? Kalan kada ogga'an hu nå'i hao. Kada ogga'an un gågao yu' nu ini. Håfa ini? Ti ha tungo'. Aga'. Oh, layas ni lalåhi. Aga'. Ålok. Aga'. Aga'. Actually, now I know this one. Månu? Lalanghita. Hunggan, lalanghita.